Ko e faahi tapu kua mole ne fakahoko ai e sivi he tau falala he atu Pasifika ki Papua New Guinea ke fifili ko hai ka moua e foufou he Miss South Pacific 2010. Kautū ai e falala mai he Atu Luga ko Joyana Meyer mai he 10 e fifine fulufuluola he atu Pasifika. Ko lautolu foki ne kua hohoko ke he numela taha ke he lima, Miss Samoa ko Jolivette Ete, Miss Aotearoa Angela Cudd, Miss Fiji Sera Tikotikoivatu, mo Miss Hawaiian Islands Pomaikai Klein. Nākai hoko e falala Niue ko Maria Misimisi ke he tau tutūaga ke lima, ka kua kitia foki e fuluola haana ke he siviaga. Ko e haana tau fakamatalaaga ke he tau leo taogo i Niu Silani, pehē a ia uka lahi e siviaga, ka e mitaki he fai fakaakoaga a ia kua moua mai he tau siviaga nei. Ko e tau tutūaga kautū ai e Atu Luga, ua aki a Miss Aotearoa, tū tolu a Miss Samoa, tū fā a Miss Fisi, mo e lima aki a Miss Hawaii.